Kuh bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei, inh kuh kơ bôl boăl 'nhŏng oh chĕ tai. Inh minh 'nu bơngai ƀok tho, ƀok tho Thuơ̆, tơgŭm bơ̆n hŏk pơhrăm nơ̆r Ƀok Kei-Dei kŭm tai minh ƀar wơ̆t bơih. Năm ri wơ̆t 'nâu dơ̆ng bơ̆n pơhrăm hơdai nơ̆r Ƀok Kei-Dei lăm bai mă 5. Yua kơ kiơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei pơjing kon bơngai? Yua kơ kiơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei pơjing kon bơngai 'nâu? Lăm sơ̆p ar Rôm chăl 5 trong 12, noh bơih trong tơm kơ lu bơ̆n đei pơhrăm jơ phŭt 'nâu, đei chih thoi âu, sư khan: Yua kơ minh 'nu bơngai đĕch, đĭ đăng bơngai jing yoch. Yua kơ đơ̆ng minh 'nu, yua kơ đơ̆ng sư pơm yoch na sư lôch. Thoi noh đĭ đăng kon bơngai gô lôch ngăl, yua kơ đĭ đăng kon bơngai pơm yoch ngăl bơih. Hăm lah yơ bơ̆n đei tơchĕng thoi âu: Kon bơngai đơ̆ng teh đak 'nâu, lăm teh đak 'nâu, đei đơ̆ng yơ 'nâu? Nơ̆r tơl đei thoi âu: Kră Yang Ƀok Kei-Dei bơih sư mă pơjing đĭ đăng. Đơ̆ng rŏng sư pơjing tôm tơdrong kơpal plĕnh la teh đak 'nâu 'lơ̆ng rŏ bơih, na sư pơjing kon bơngai. Sư pơjing kon bơngai na sư iŏk mui teh, sư man kon bơngai bơ̆n, na sư thlu yuh kial lăm mui teh, na kon bơngai bơ̆n đei tơdrong arih. Na sư ăn kơ bơngai blŭng a, sư hơnăn ăn noh, hơnăn khan Ađam. Đơ̆ng rŏng Ađam noh, Ƀok Kei-Dei sư pơm Ađam tep blek. Klaih kơ noh, sư pơjing minh 'nu bơngai dơ̆ng, hơnăn sư Êwa, sư iŏk đơ̆ng ting jơmir ƀok Ađam. Na sư ăn kơ Ađam, Êwa 'nâu nhen thoi hơkăn ƀok Ađam. Ađam hăm Êwa sư arih hiôk chơt lăm pơgar Êđen, pơgar 'lơ̆ng đơ̆ng Ƀok Kei-Dei pơjing ăn. Thoi noh bơih, đơ̆ng rŏng noh kon bơngai bơ̆n ưh kơ chu mơ̆ng nơ̆r Ƀok Kei-Dei, kon bơngai bơ̆n pơm yoch, yă Êwa đơ̆ng ƀih pơlŭ sư, sư sa plei 'long mă Ƀok Kei-Dei khă găn, tuch luch sư ăn ƀok Ađam sa, măt sư sa đĭ đăng, tuch luch măt sư pŭ iŏk tơdrong mă pơhiăp đơ̆ng Ƀok Kei-Dei. Thoi noh bơih, kon bơngai bơ̆n pơm yoch đơ̆ng ƀok Ađam păng yă Êwa sơ̆. Thoi noh tơpă mơ̆n, măt sư kư̆m rơneh kon 'lơ̆p pŭm lơ, lap lơ lang đơ̆ng noh, dĭng đei truh kơ lu bơ̆n dang ei mă ƀĕnh blai jơ̆p jang kơ teh char, jơ̆p jang kơ teh. Bơ̆n kư̆m đei ưh kơ đei gơh jô̆ tôm kơ bơngai lăm kơpal tol teh 'nâu. Ưh kơ trŏ kơ Ƀok Kei-Dei sư pơjing kon bơngai bơ̆n wă kơ sư chơt đĕch ôh. Na sư pơjing kon bơngai bơ̆n wă kơ lu bơ̆n 'mêm kơ sư, păng wă kơ lu bơ̆n ư-ang kơ sư ling lang. Lăm sơ̆p hla bơar Hơri So 48 trong 1, inh apinh đŏk kơ bơ̆n thoi âu. Nơ̆r Ƀok Kei-Dei đei chih: Kră Yang jơ̆ yŏng mơng trŏ kơ kơkuh. Wă khan Kră Yang Ƀok Kei-Dei bơih mă trŏ kơ lu bơ̆n kơkuh. Ưh kơ đei yang nai dơ̆ng wă kơ bơ̆n kơkuh. Thoi noh bơih, Kră Yang Ƀok Kei-Dei pơjing lu bơ̆n wă kơ bơ̆n ư-ang kơ sư, wă kơ bơ̆n kơkuh kơ sư. Thoi noh bơih, tơdah ih păng inh lăng tôm kơ tơmam kơpal plĕnh teh đak 'nâu, tơpă mơ̆n bơ̆n kăl kơ đei pơma thoi âu: Ơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei, ih mă tih dêh. Thoi noh bơ̆n kăl kơ krao khan pinh sư. Bơ̆n kăl kơ krao khan pinh sư. Bơ̆n kăl kơ pơma dơnuh hăm sư. Bơ̆n kăl kơ 'mêm kơ sư. Bơ̆n kăl kơ pơm kơ sư tôm tơdrong jang đĭ jơhngơ̆m bơ̆n đon bơ̆n tơchĕng. Yua Kră Yang Ƀok Kei-Dei bơih, sư tơ'ngla mă pơjing lu bơ̆n. Ih păng inh đei ưh kơ trŏ đơ̆ng đŏk đơ̆ng yơ ôh. Bơ̆n đei 'nâu yua kơ đơ̆ng sư pơjing, Ƀok Kei-Dei pơjing bơ̆n. Đĭ chăl arih bơ̆n, đĭ tôm tơdrong tơchĕng bơ̆n, kăl kơ ư-ang sư. Thoi noh bơ̆n gơh krao khan thoi âu: Kuh bơnê kơ ih Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Kon bơnê kơ ih yua kơ ih pơjing kon. Kon bơnê kơ ih păng 'mêm kơ ih yua kơ ih Kră Yang kon tih dêh. Thoi noh bơih, kon bơnê kơ ih, kon krao khan yua hơnăn Kră Yang Yêsu. Amen. Bơ̆n bơnê Kră Yang Ƀok Kei-Dei, jơ phŭt noh apinh Ƀok Kei-Dei tuh ăn pŭn hiôk đĭ đăng lu bơ̆n.